Kop uf Hunsrikisch. A cabeça em hunsriqueano. Nesta lição de vocabulário, vamos aprender os principais termos relacionados à cabeça e suas partes. Sem mais delongas, vamos lá. Já deixa o seu joinha. Të kop, a cabeça. Ti khep, as cabeças. Main kop tut weh. Minha cabeça dói. Main kop tut weh. Tas hoa, o cabelo, o pelo. Ti hoa ou ti hore, os cabelos, os pelos. Para se referir mais especificamente ao cabelo, você pode dizer também tas kop hoa. Si hot shënë lang hoa. Ela tem belos cabelos compridos. Si hot shënë lang hoa. Tas oa, a orelha. Ti ore, as orelhas. Si hot sain oa këtso. Ela puxou a orelha dele. Si hot sain oa këtso. Tas kësicht, o rosto. Ti kësichta, os rostos. Ich tenke nimme an sain kësicht tron. Não me lembro mais do rosto dele. Ich tenke nimme an sain kësicht tron. Ti shten, a testa. Ti shtene, as testas. Eia hot main shten këkisst. Ele beijou minha testa. Eia hot main shten këkisst. Tas au, o olho. Ti aue, os olhos. Si hot krine aue. Ela tem olhos verdes. Si hot krine aue. Tas opa hoa, a sobrancelha. Ti opa hore, as sobrancelhas. Também podemos dizer tas aue hoa, ti aue hore. Eia hot krosse opa hore. Ele tem sobrancelhas grandes. Eia hot krosse opa hore. Ti nos, o nariz. Ti nosse ou ti nes, os narizes. Was hosht du an ti nos këshmeat? O que você passou no nariz? Was hosht du an ti nos këshmeat? Ti pak, a bochecha. Ti pake, as bochechas. Tas meidje hot rore pake. A menina tem bochechas vermelhas. Tas meidje hot rore pake. Të mund, a boca. Ti mund ou ti mina, as bocas. Was hosht du im mund? O que você tem na boca? Was hosht du im mund? Ti lip, o lábio. Ti lipe, os lábios. Si hot shëne lipe. Ela tem lábios lindos. Si hot shëne lipe. Tas khin, o queixo. Ti khin, os queixos. Também podemos dizer tas khin, ti khin. Wi hosht du tain khin weh këmach? Como você machucou o queixo? Wi hosht du tain khin weh këmach? Të poot, a barba. Ti peet, as barbas. Eia lost sain poot wachse. Ele está deixando a barba crescer. Eia lost sain poot wachse. Të shnorres, o bigode. Ti shnorres ou ti shnerres, os bigodes. Was ën shëna shnorres. Que bigode bonito. Was ën shëna shnorres. Ti tsung, a língua. Ti tsunge, as línguas. Warum tsaichst du mea ti tsung? Por que você está me mostrando a língua? Warum tsaichst du mea ti tsung? Të tson, o dente. Ti tseen, os dentes. Du hosht shëne tseen. Você tem dentes bonitos. Du hosht shëne tseen. O Hunsrikisch é uma língua minoritária e com risco de desaparecer em poucas gerações. Você pode ajudar no ensino e divulgação dessa língua apoiando esse canal através da campanha do Catarse, a qual ainda te dá benefícios. Confira as vantagens. O link está na descrição do vídeo. Você também pode fazer contribuições espontâneas de qualquer valor via Pix. Mande junto uma sugestão do tópico sobre hunsriqueano ou outras línguas que você quer ver abordado no canal. Se você não tem como apoiar o canal financeiramente agora, você ainda pode demonstrar o seu apoio curtindo este vídeo, se inscrevendo e ativando as notificações para seguir aprendendo mais hunsriqueano. E claro, compartilhe com seus amigos. Confere também meu Instagram para mais conteúdo. Até mais! Pis pal!